Вермытӧм челядь босьтӧны выль тӧдӧмъяс дзоньвидза ныв-зонкӧд ӧтлаын. Тайӧ инклюзивнӧя велӧдӧмлӧн шӧр мӧвпыс. Шуам, Екатерина Даниловалӧн нылыс нинӧм оз аддзы. Но та вылӧ видзӧдтӧг ветлӧдлӧ 18-ӧд номера школаӧ. Мамыслӧн кывъяс серти, дерт, медводдза классын вӧлі сьӧкыд. Но ӧні нылыс помалӧ ӧкмысӧд нин. Та кадӧн пӧ сійӧ аддзис выль ёртъясӧс да нӧшта на и бура велӧдчӧ. У меня дочка незрячая, Татьяна. Менам нылӧй нинӧм оз аддзы, но сійӧ велӧдчӧ карса школаын. Дерт, медводдза кадсӧ вӧліны мытшӧдъяс. Ни велӧдысь, ни челядь, ни налӧн бать-мам эз вӧвны та кежлӧ дасьӧсь. Но школа вӧчис ставсӧ, медым менам ныв вермис велӧдчыны дзоньвидза ныв-зонкӧд. Кызвын школаыс дась велӧдны вермытӧм челядьӧс, а со, шуам, судзсяна карса гӧгӧртас серти эмӧсь на юалӧмъяс. Кыдзи тыдовтчӧ, омӧль дзоньвидзалуна ӧткымын ныв-зон оз весиг вермыны петны гортсьыс ывлаӧ. В первую очередь, это проблема, конечно, это создание Школаас ми кыдзкӧ мыйкӧ вермам дасьтыны, медым сэні вермисны босьтны выль тӧдӧмъяс омӧль дзоньвидзалуна ныв-зон, но та дырйи зэв тӧдчана лӧсьӧдны карса уличаяс, керкаяслысь кильчаяс, медым челядьыс вермисны воӧдчыны школаӧдзыс. Та серти мытшӧдыс зэв на уна, и ӧдйӧ найӧс ӧдвак артмас бырӧдны. Комиын талун велӧдчӧ матӧ кӧкъямыс сюрс вермытӧм морт. 22-ӧд восянь республикаын збыльмӧдӧны инклюзивнӧя велӧдӧм сӧвмӧдан регионса уджтас. Сы весьтӧ дасьтӧны педагогъясӧс, лӧсьӧдӧны вермытӧм челядьлы позянлун босьтны выль тӧдӧмъяс, выльмӧдӧны коррекционнӧй школаяс. Та весьтӧ видзисны нин 68 миллион шайт. Создание современных условий для обучения, новое оборудование, реабилитационные технологии направлены на важнейшую ключевую задачу – восстановление здоровья детей, повышение эффективности реабилитационных мероприятий, получение качественного образования каждым ребенком. Конференцияӧ пырӧдчысьяслӧн кывъяс серти, медшӧр могыс – вӧчны ставсӧ, медым весиг омӧль дзоньвидзалуна войтыр вермис босьтны бур тӧдӧмъяс. И талун тайӧ зэв тӧдчана. Сідз чукӧртчӧмаяс кыпӧдлісны спецоперация дырйи чорыда доймалӧм боечьясӧс велӧдӧм да уджавны медалӧм йылысь юалӧмъяс. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.